Penyelamatan. Ole dadigu, takalada ate bata patabukan ne acara Pamaringi Ate ne channel YouTube YKB TV, panewe Wejewa. Toma bada tarenge pona lina Morida, maida kata dengi pade wali barana, kata waige li tabayada, kata tabaya. O Mori, mamalangigo langtaka go manowaramu, botulu gata gama, bakarawa manua ma, lodo mono gede, lapata ne lodo, matuke tidi baramu. Mamalangigo ngarakua na parawimu til tolekama yabuata-yabuata. Nebina Mori, gai kama renge nawe libia likabola lugu limamu. Tomana badamu todo talara ma tidi mono barama. Madenggu ngiau mamtua, kanyako aengana tode tabala deta ma yata-yata. Gai kiaki mamarenge goene libia likabolamu, kanyawe paima pampakako tolekama yabuata-yabuata. Pamaro mai kabialika, abege posa poadiam. Gai ko lagi ngiau mamtua kanyako aengana ate danama yata-yata, bawi kiaki mamarenge goe libia likabolamu. Kama patalue pampakako til tolekama yabuata-yabuata. Renge kima li sabayama Mori, tau damadi ngaradukada doku mono padengama, makadekero wagi ngarana namane Morombe Yesu Keristu, acagu lesu cagu kama. Amin. Ole dadigu, lina Mori parengena ne lodo tadeki wage wali buku Renungan Wasiat, ne katowana lunggu inawe, patoma mono pawilinawe toleka. Tadeki wage wali kitab Masmur, kauku 130, mata ka-3-na, lunggu inawe lina: O Yala, ba enga ko ge ulolo-lolo kuawi doku mono padenga, Yala, gara kuwi aenga nyana? Ole dadigu rapena Mori, netipona waena ya kabani papande arawi ge ne dandua. Ne pabeina nyaki dowe inu we kindora atau mabok lugu beina. Mono wola we toleka akaku gede. Takana duki we aiyalona, ngarakua nawe namaunga we. Oro bana dadi ana mawinena, na ape we, mono napodage manowarana Mori til toleka. Aunga nawe toleka mono papangedana. Na eta we, bawaige rami nawe toleka tou detana ana mawinena. Bali nawe, na gai bage inu, na gai ge ngarakua nawe da manoto da manandi til tolekana, lapata na gai badi moro apanda. Namaunga we tolekana mono na dadi ama andua barana anana. Ole dadigu rapena Mori, ne manowara papodana, napatutu kaige toko Masmur. Pagege ne til tolekana. Napoda kaige manowarana Yala, aunga mono apawili nawe ne moripa til tolekana. Wali witu madalena, baku kadenga, lunggu hinange pemasmur. Da oro kinawe tolekana bana dua mono bana manandi we. Nyawe kamangu kadekerana bana kadenga wi Yala. Kana renge gawe li tabayagu balunggu inage. Ole dadigu, takabali nawe bana pandege, bana podage ne toleka mono ngaradukana rapeda Mori. Pakondona, da taluki we, da dukiki ge mono naluage, naluadi doku mono padengada. Nyawe kalunggu hinange, bau enga ko ge balolo ape wi ngaradukada doku denga, Yala, gara kuwi aenga nyana, lunggu hinange bana tua we. Oro nawe bana pandege, napodage, bagai takawi doku mono dengana. Nyawe kana lolo ape ne manowarana Yala. Nyawe kana dengi patulu pagata awali barana Yala. Oro na bana pandege, barana Yala waige manowara damu kadukana, atalue aupi ngaradukada doku mono dengana. Mono banya kiwe akeketa wali lara kapota. Ole dadigu rapena Mori, Ala Morimu na talu e bana ya patulu pagata barana ngaradukana ata abeina mai tidi mono barana. Doku dengada inda manoto inda manandida, nyakiwi kadekera bata maro wali barana Yala. Na luadi kadekerana Yala pabei waigu di ana zimbigu ana bebegu lugu bainage, katuke tidi mono baragu. Ole nawe tolekana neti bana dadi ana mawinena nati ya paama waina nena. Yala na unga nawe tolekana neti bana dadi ana mawinena. Ne abini ngona mele waige ate abeina madikira barana Yala. Dana kira kigudi sala bokalamu. Takana bege ne tolekada maung kadukana kati di barada we lunggu inage. Tauda kudi ngarakua da parawi da manandi, wali ku barana Yalamu mono ne kalada ate. Awaina tidi baramu wai ku ge bodei ba mono o ape ngarakua na pabeina Yala. Gai na gulage ne patoma mono pawili nawe toleka, kai ngania kaige manege til tolekada yabuata-yabuata. Amin. Maida kata sembayang. Mamalangigo manowara moli loka nawe neti libia patodo talara mu tidi mono barama. Gai lage neti patoma lapata pawili mo we neti tolekama. Gai kama tau dadi ngarakua da doku mono padengama, lapata kama waige neke ti patulu pagata awali tidi mono bara mono belimama. Yaki me ngiau mamtua, gai kama talo ene ti libia likabola pampakako til tolekama yata-yata. Mapadege bana dua ge datutu nawe tolekama. Takama waige ngarana namane Morombe Yesu Kristu. Manyaya mata pota pesi yabuata-yabuata, nyawe kai ngatalu mawe bama tuke tidi baramu, bama dengi lapata gane libia likabola kanyawe pai mo pakako tolekama yata-yata. Renge ma li sabayama Mori, tau damadi doku mono dengama. Amin. Ole dadigu, duka kina lina Mori parengeda ne lodo, da bulaka ge like we, subscribe mono parato ge bara ole atamu. Nit mo parato ge bara ole atamu ole kai wana kako we bei atana Morimu. Maringina.